Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e tapu nei. Ne fakahoko ai e fonoaga fakahiku he tau lilifu ekepule, to fakaoti ai e fono ekepule ke he faahi tapu nei. Kua onoono ai e fakatufono ke fakagahua ai e tau totogi foou ke lata mo e falu tau tagata pulotu ke he tau gahuaaga. Ko e tau lekua ke he tau hila mo e telefoni, ha kua kape ai e hila ke he aho nei. Ko e pogipogi ne afi ne kua kau fakalataha ai e tau lilifu he fono ekepule ke lata mo e fonoaga fakahiku, ke lata mo e magahala ne kua fifili ai ha kua teitei tuai ke tū e tolu e tau tali mai he talia e tau kotofaaga ke he viliaga kua mole. Ko e laulahi he tau manatu ne kua fakakite hagaao ia ke he tau gahua ke he tolu e tau ne kua nonofo ai ke he tau kotofaaga ia. Igatia e tau lilifu ekepule mo e fai magaaho ke fakakite manatu ai ke 10 e miniti. Ko e higoa ni ne kua manako ke talahau ma e logonaaga he tau tagata. Ha ha i ai e tau manatu fiafia mo e fakaaue he falu ke he fakatufono mo e tau gahua kua maeke ke taute. Ka e mailoga mo e talahau foki he falu e tau gahua ne kua nākai la katoatoa ke he manako. Kua fakaoti, po ke fakatoka ke fakaoti ai mo e vevehe e fono ekepule ke he faahi tapu nei ke he aho Falaile pogipogi, ko e aho 7 ia Mati, mo e hagaao atu ai ki mua ke he tau fakaholoaga fakaohooho vili ke lata mo e aho ka vili ai e motu, ko e aho 12 ia Apelila. Ko e taha fakatokaaga ke fakagahua ai e fakaholoaga ke lata mo e tau totogi he falu tau pulotu ke he tau faahi gahua he fakatufono, kua fai onoonoaga ke kamata hake ke he mahina ha Iulai. Nākai mahino mitaki to fakagahua fēfē, po ko hai ka fifili a lautolu ka lauia ai ke he fakaholoaga nei. Ka ko e taha kakano uho ne kua talahau ai he fakatufono, kua manako ke kumi puhala foki, ha kua kitia e tokologa he tau tagata pulotu ne kua o kehe mai mo e motu. Pehē mai e Matua Palemia kua onoono ki ai ha kua loga e tau tupe fakamole foki ke fakafano e tau tagata ke fakaako ke he tau faahi ke pulotu ki ai, tuga e tau loea, tau ekekafo, tau faiaoga, tau nosi, mo e falu puhala foki ke lagomatai e motu. Kitia falu magaaho kua o kehe po ke hikihiki fano e tau gahua ha lautolu ha kua nākai hokotia e tau totogi ke he manako. Ko e kakano ia ne kua onoono ai ke he tau puhala kua kehe ke he magaaho nei. Ko e magaaho nei kua kitia e fakatufono kua lata a tautolu ke totogi a lautolu, ha ko e ha lautolu a tau laupepa ne kua moua, ke he tau mena ne kua fakaako ki ai. Kaeke kua totogi a tautolu 1 miliona tālā ke fakaako e toketā, kua lata ia tautolu ka ha ke onoono ke he tupe ne totogi ke he tautolu e toketā ia, ke nofo e toketā. Nākai ke nofo he motu nei, ka e nofo he mena he gahua. Pihia e tau faiaoga, pihia e tau nosi, pihia e tau tagata gahua ha tautolu ne kua kitia ai kua lata ke fai lagomatai, ke nonofo a lautolu he tau mena ne nonofo ai. Mo e gahua a lautolu ke he tau mena ne kua fakaako a lautolu ki ai. Pehē e Matua Palemia, ko e kumi puhala he magaaho nei ke maeke ke moua e tau tupe ne kua lata ke maeke ke fakagahua aki e tau manako nei he fakatufono. Molea fakatote e miliona tālā he tupe ka fakamole ke uneune hake e tau totogi he falu tagata nei. Ka e ai iloa e au ke tokofiha. Ka e liga 60, po ke 80, ke he 100 e tagata he katoa. Ne onoono a tautolu ki ai, he tau tagata pihia ni. Ka onoono ke he tau faiaoga, tau nosi, tau dentist, ke he tau loea, ke he tau tagata ne gahua ai, ne kitia ai e tau tupe tuga kai. Kaeke kua fai qualifications a koe ka ha he haau gahua. Ko koe taha ka onoono e fakatufono ki ai ke he haau a tuaga, mo e haau a totogi. Hagaao ia ke he tau gahua haau ne kua taute ke lata ai mo e haau a tau mena ne kua fakaako ki ai he haau a gahua. Falu tagata totogi kamata mai he 20 ke he 50 e afe tālā. Ka ko lautolu ne mena kamata mai he liga 70 ke he 100, molea he 100,000 tālā he tau. Ha kua foou e mena nei ne kua taute, lahi agaia e gahua ke fakatutala mo e faahi pule gahua e puhala tonu kua lata ke fakaholo mo e fakagahua ai ke fakatautonu fakamitaki e tau gahua he tau tagata. Amanaki to maeke ke fakamaopoopo mo e fakagahua e fakapapahiaga foou nei ke he fatifatiaga tupe foou he fakatufono ke he mahina ha Iulai. Kua lahi e lekua ke he tau telefoni mo e hila ke he pogipogi ni nei ha kua kape hila mo e pakua e lagi. Talahau mai he faahi moua mo e fakafano fekau, kua fai koloa i Kaimiti ne kua malona, mo e lekua ati kua nākai gahua mitaki e tau telefoni, pihia foki mo e fakaholoaga ADSL ke he tau magahala he aho nei. Ko e tau matakavi ne kua lauia he talahau mai he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, mai i Kaimiti ke hoko atu ki Fonuakula, lauia ai foki e fale gahua he fakatufono, faahi gahua fakapuloa, Matavai ke hoko atu ki Talamaitoga, Vaiea mo Hakupu. Kua gahua fakamalolō e tau tagata he faahi gahua moua mo e fakafano fekau i Kaimiti ke fakamaumau e tau lakau ke lali ke liuaki mai e tau fakaholoaga telefoni. Pehē mai a lautolu, gahua mitaki agaia e tau meli hila he fakatufono mo e tau laini telefoni ke he tau motu i fafo. Ko e falu tau matakavi kua nākai la mau maopoopo e tau lekua hane fai gahua ki ai e faahi gahua he magaaho nei. Ka ko e tau lekua ke he tau hila, ne mate lagaua e hila ke he pogipogi, ha kua malona ai e taha fuse ke he pou transformer i Toa. Ka kua maeke e matakau gahua hila ke liuaki e tau malolō hila ke he pogipogi. Amanaki ni ke nākai fai lekua lafi ki luga foki, ke lauia lahi e tau momoui he tau tagata he motu. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu ne hagaao atu a tautolu ki ai, ke monuina a lautolu e tau matakau ne kua amanaki ke fetoko ke he tau feua kilikiki ke he aho Faiumu. To liliu ke feleveia a tautolu ke he faahi tapu ka hau. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.